Sima rê ma bi xêr dî. Na linge ma merkezê komelê ma der îm. Sifte Gulê sima rê qesey biko, dima ez. Geçen günlerde Zazader Instagram sayfamızda Zazaca kitabın için bir yarışma düzenlemiştik. Şu anda o gün geldi, verdiğimiz tarih bitti. Şanslı üç tane arkadaşımıza çekiliş sonucu kitabımızı hediye edecektik. Ve şu anda çekilişi yapacağız Zazader İstanbul merkezimizde. Bakalım şanslı arkadaşlarımız kimlerdir? Ya, seveta kitabê Zazaca teverêştena ke ma Instagram de gurete de, kamê ke binê nîya namê ki resmê kitabî ro hîrê namê embazanê xo nustê, înon mîyan ra nika hîrê tenu ancenîm, ê bextulê înon, î ke kam ê, înan rê nî kitaban ra her go jü ra jü danîm ci. Jü kî nî hîrêminan ra tepîya hîrê tenun daha ancenîm ke eke nî nêrêştî ma, hênî yo, ma o î binun dîm. Yanî ma o hîrê kitabon bidîm. Zaf weş kên. Ê bextulê sima. Sifte tu bonci hocam. Sifte ez jî bancî. Ya kimi? Sifte nîya salxo kamera dîm. Buane. Nazlı Taşdemir. Nazlı Taşdemir. Ez kî bonc. Aç, kamcî bijêr di tenî amê. Ci erce, reyna bancî. Ha. Güney 13. Ya. Rê se ke? Güney 13, heya. Güney. Güney 13. Tekina tu bonci babo. Nurcan. Nurcan e. Nurcan. Nîna hîrêmino no kitab gurtenî rê. Henda heqa nîno, heqa nînan a, nî hîrêminan a. Dima hîrê tenun daha bancîm, çike eke nî nênê ma ra kitab nêcênê se. Tam hîrê. Eke nî nêguret, ha, daha nî bîno. Sifte nî yanî. Şimdi çekiliş sonucu üç tane şanslı arkadaşımızı belirledik. Belirledik. Üç tane kitap hediyemizi vereceğiz. Ama ola ki bunlar gelip alamayacaklarsa bu kazanan üç arkadaşımız, şanslı üç arkadaşımız Nazlı Taşdemir, Güney 13 ve Nurcan diye arkadaşlarımız. Hayırlı olsun diyelim, iyi okumalar diyelim. Şimdi üç tane daha yedek çekeceğiz. Olursa bu arkadaşlarımız gelip bunlar almazlarsa bir üç kişiye daha vereceğiz. Sifte bonci. Keşke azıcık zikutenî ha. Ya. Salxo ci de. Namero dergo. Gülseren Asrak. Gülseren Asrak. Na, yedek. Na kişte de ronî. Ya. Noy derg o. Kam biyo? Mehmet Nuri Altundağ. Dağ. Dağ. Mehmet Nuri Altundağ. Bitti de. Na peyêni kî ez bonc unca. Hala vinde, no derg o ya kî kilm o? Oo. Xele derg o. Nî pir derg vecîyay. Ya. Kamci? Canan Kaçar 21 21. 21, 21. Canan Kaçar 21, 21. Canan Kaçar 21 21. Peki, yedek.